Mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn, bonzour. Mo espere zot bien. Alor, nou kontign nou refleksion lor lamour. Avan ki nou al pli lwin, anou, kouma dabitid, met nou an prezans Bondie e demann li so benediksion, so benediksion lor nou, lor nou fami, lor nou zanfan, ki li mars ar nou, li akonpagn nou e ki li fer nou aksepte nou lidantite d'enfant de Dieu, ki nou finn kree a son imaz e a so resanblans, e ki nou fer nou mision d'être apôtres de l'amour, temwin so lamour, d'être l'incarnation so lamour, partou la kot nou ete, mem omilie nou konfinnman, anver nou bann fami, anver bann manb nou fami, nou montre zot ki sa Bondie ki finn kree nou, ki finn donn nou nou dinite d'enfant de Dieu, li finn donn nou osi sa kapasite pou kontan non selman seki son pros de nou, me kontan osi bann seki pa pros de nou, kontan osi nou lennmi. Vwala nou vokasion, nou anvi reponn sa vokasion la avek boukou darder, me nou kone ki parfwa li pa fasil, e se pou sela ki nou demann Lesegner ki li akonpagn nou lor nou semin e li donn nou lagras pou kapav kontan lezot parey kouma li finn kontan noumem. Amen. Alor, nou kontign nou refleksion lor lamour. Nou komanse yer, nou'nn get enn tipe, be, ki nou ete, ki nou lidantite, e nou lidantite fondamantal, seki nou enn bann zanfan Bondie, kree dan lamour, pou lamour, pou viv lamour, pou inkarn lamour Bondie la kot nou ete. E antan ki kretien, nou vokasion, nou lapel, se viv sa lamour la, se être amour la kot nou ete. Me li pwin posib pou nou inkarn sa lamour la, la kot nou ete, sa lamour Bondie ki pe demann nou inkarne la, la kot nou ete, si kouma dir nou pa aksepte noumem kouma nou ete, pou seki nou ete, avek seki nou ete. Imazinn bien, nou finn dir nou lidantite se kwa? Nou lidantite seki nou enn bann zanfan Bondie, kree dan lamour, pou être amour, hein? Me si mo refiz sa lidantite la, be li pwin posib pou mo vinn sa l'incarnation de l'amour de Dieu la kot mo ete. Kan mo ti lekol, Andre ti'nn touzour fasinn mwa. Alor, si bien ki tou seki Andre fer, mo ti pe fer parey. Mo abiy kouma Andre, mo pegn mo seve kouma Andre, mo koz kouma Andre, mo mars kouma Andre, anfin, mo pran personalite Andre, parski Andre, sete, kouma dir koze, mo lidol. Ziska zour kot mo al realize, mo al aprann ki Andre, pandan tou sa letan la, li finn pran Sidney pou so lidol. Li aprann mars kouma Sidney, li ti kwaf kouma Sidney, mars kouma Sidney, koz kouma Sidney, abiy kouma Sidney. E lerla ki mo fer? Mo koumans pran Sidney pou mo lidol. Mo ti mars kouma Sidney, koz kouma Sidney, kwaf kouma Sidney, abiy kouma Sidney. Ziska zour kot mo realize, mo al aprann ki Sidney li, li pe idoliz François. Mars kouma François, koz kouma François, kwafe kouma François, abiy kouma François. E la ki mo fer? Mo sanze, mo koumans imit François. Mo ti mars kouma François, kwaf kouma François, koz kouma François, abiy kouma François. E landernie ki mo al aprann, tou sa letan la, François li, li ti pe pran mwa pou so lidol, li ti pe mars kouma mwa, pegn kouma mwa, koz kouma mwa, abiy kouma mwa. E finalman, dir koumsa, me mo'nn perdi tou sa letan la, alor les mo res momem. Li pwin posib nou trouv enn satisfaksion total si, kouma dir, nou pas nou letan esey personifie lezot, olie ki nou aksepte noumem pou seki nou ete. Zot kone ki an 2012, azordi nou pa kone ki so rekor, me dapre le livre de records Guinness Book of Records, an 2012, ti ena 895 personn, ladan ena so fam, ena so blan, ena so nwar, ena so Afrikin, ena so Aziatik, ki ti pe inpersonifie Elvis Presley. E pourtan, Elvis Presley finn mor bien lontan. Me zot abiy kouma Elvis, zot sant kouma Elvis, zot mars kouma Elvis, zot koz kouma Elvis. Ena bann artis profesionel ki fer sa parski se inpe zot gagnpin, zot travay, zot imit Elvis. San pour otan dir ki se zotmem Elvis, me ena dimoun zot fer li telman ki zot nepli zotmem, zot inn depersonifie zotmem pou pran lidantite enn lot dimoun. E se pa sa ki Bondie ouvle ki nou fer. Se vre ki nou invite a imit oubien pran pou model bann ak, bann fe, bann zes, bann karakter, bann atribision sertenn personn kouma ki nou apel bann sin. Par exanp, nou kapav pran pou model Mer Teresa, swiv sa model la, swiv so lexanp. Me nou pa invite a et Mer Teresa. Sa se diferan. Parski kan kouma dir enn zour, mo pou al fer fas mo Bondie, li pou dir mwa, li dir mwa, Zoslin, be monn met twa lor later, ki to finn fer pandan tou sa letan la? Si mo dir li koumsa, be Segner, pandan tou sa letan la, mo finn fer tou pou mo kapav vinn enn Mer Teresa, pou mo kapav vinn enn Sin Franswa d'Asiz, pou mo kapav vinn enn Moiz, pou mo kapav vinn enn Sin Benwa, etsetera, etsetera. Me li pou dir mwa, me Zoslin, kan mo ti bizin Sin Franswa, monn fer Sin Franswa. Kan mo ti bizin Mer Teresa, monn fer Mer Teresa. Kan mo ti bizin Moiz, monn fer Moiz, monn kre zot sa. Me twa, mo ti bizin twa, monn kre twa Zoslin. Be kifer pou sa letan la, to pa inn res Zoslin e fer seki monn demann twa, viv to lavi kouma monn demann twa viv li, antan ki Zoslin? Alor, sa inportan, sa inportan pou ki nou kapav viv nou lidantite d'enfant de Dieu kouma bizin, ki nou aksepte noumem kouma nou ete, avek seki nou ete, pou seki nou ete. E ki nou kontan noumem, mintnan kan nou dir ki nou kontan noumem, se pa de legoism, se pa legosantrism, se pa narsisism. Kan nou dir nou kontan noumem, nou met sa lamour ki Bondie finn met dan nou la, ki ena pou nou, nou met sa pou noumem, pou nou kapav apre kontan lezot kouma noumem. Kouma mo kapav kontan lezot kouma momem, si kouma dir mo pe ayir momem, si mo pa aksepte momem? E kan nou apele a aimer l'autre comme soi-même, be si mo pe ayir momem, mo pou ayir lezot. Donk, mo bizin kone ki manier pou kontan momem, pou mo kapav mintnan transmet sa lamour la, nou reflet sa lamour la dan lezot, pou lezot. Donk, mintnan, nou al enn tipe pli lwin, nou gete, be, sa lamour ki nou pe koze la, ki Bondie anvi ena pou nou la, ki li vle dir par la? Ki sa lamour la, sa? Ti ena enn papa ki finn fer boukou sakrifis pou so garson, afin ki piti la kapav arive. Piti la, efektivman, gras a sakrifis, tre gran sakrifis ki papa la finn fer, piti la finn vinn enn reisit. Li finn vinn enn gran biznesmenn, e mintnan, ke swa nasionalman oubien internasionalman, li rekoni pou seki li fer. E antretan, papa vieyi, papa koumans perdi enn tipe memwar, e ankor touzour, kouma dir, viv ek garson la, garson la, kouma dir, li pe kalkile osi, papa la finn fer enn pake zafer, li pa kapav nek, kouma dir, nek zet papa la koumsa. Me, etandone ki papa la nepli lisid kouma bizin, parfwa, hein, ena bann sitiasion kot lanfan la, kot piti la, li santi tre anbarase. E enn zour, li deside, li dir koumsa, sel manier pou, kouma dir, debarase de so papa, li vini enn swar, li dir ek papa la koumsa, nou ale, nou pou al, nou ale, nou al fer enn promnad. Alor, papa bien kontan, parski bien, bien lontan, piti la pa asize koz ar li, pa pas letan ansam. Bon, papa bien kontan, li pou al pas enn moman avek so garson. E garson la amenn li dan lafore. E dan so latet, papa la, li panse, letan pou al mars-marse, garson la pou ena enn konversasion avek li, me non, piti la pe mars divan, li pe swiv. E anmemtan, ki li pe fer, tou bann ti brans ki trouve lor so pasaz, li kas-kase, li zet anba. Enn ti feyaz par isi, enn ti brans par la. Apre, li ariv omilie lafore. Piti la remarke, dir li koumsa, me, mo trouv twa pe kas-kas enn bann brans, se kwa sa? Kekfwa, to kone, letan to ti zanfan, nou ti abitie vinn promne dan lafore. Alor, parfwa, nou ti marse, ale, vini, me mwa, seki mo ti pe fer, mo ti pran kas-kas brans, pou mo kapav fer, kouma dir, bann reper, ki sime nou pase, koumsa, si, kouma dir, mo ena pou retourne, mo kone ki manier pou swiv. Be, la, mo kone, kan, kouma dir, nou finn ariv enn sertin moman, to pou kit mwa, to pou ale. Alor, mo finn kas-kas bann brans, koumsa to kone ki sime to bizin retourne pou to rantre. Tansion to perdi. Mwa, antouka, les mwa la, me omwin twa, al retrouv to sime pou to rant lakaz. Ziska dernie ler, papa la ankor sakrifie pou so zanfan. Ziska dernie ler, lamour papa la, li ankor gran pou so zanfan. Malgre ki papa la pe ariv enn moman kot li pe koumans perdi latet, me li kapav perdi memwar, me lamour pou so zanfan, sa, zame li perdi. Alor, dan se sans la, nou poz nou lakestion, me lamour la, se kwa sa? Sa lamour ki nou pe koze la, sa lamour ki nou pe koze la. Ki sa lamour la, sa? Ki sa lamour ki nou bizin ena, nou, antan kretien, antan ki kretien? Ki sa lamour ki nou bizin ena antan ki kretien, ki pous nou mem pou kontan nou lennmi? Alor, pou sela, nou bizin fer enn distinksion ki manier lemond konpran lamour e ki manier nou, Lekris invit nou pou konpran lamour. Lamour Bondie la, se kwa? Dan le langaz grek, ena trwa mo pou dir lamour. Ena eros, ena philos, ena agapos. Eros, se lamour romantik. Se lamour ant enn mari ek enn fam, de zaman. E se de se mo la ki nou gagn le mo erotik. Donk, se lamour romantik, se lamour fizik, se lamour ant de zaman, nou kapav dir se lamour ant enn mari ek enn fam. Sa, se eros. Deziem, nou ena philos. Philos, se lamour fraternel. Se lafeksion ki enn papa ena pou so zanfan, ki enn mama ena pou so zanfan. Se lafeksion ki de kamarad ena ant zot. Se sa lamour ki nou ena, par exanp, kan nou dir koumsa, mo kontan literatir, mo kontan lamizik. Sa se philos. Dou nou gagn le mo filozofi, se lamour de lasazes, mo kontan lasazes. Ena enn landrwa an Amerik ki apel Filadelfi, se lavil de lamour fraternel. Alor, philos, enn gran lafeksion. Epi nou ena agapos. Agapos, si zame zot inn tann agapos, me zot inn omwin tann agape. Agape, se sa lamour inkondisionel ki met touzour le bien de lot an premie. Se lamour avek lekel Bondie kontan nou. Se sa lamour inkondisionel ki nou bizin ena pou lezin e pou lezot, e sa mem lamour ki Sin Pol pe invit nou pou viv. Ena enn koup ki ti inn zwenn pandan ki zot ti pe fer letid liniversite, epi zot inn arive marye, e zot touzour bien kontan zot kamarad, touzour fer kiksoz ansam. Epi ti ena enn lane kot boug la ti bizin al fer 1 an de servis militer. Alor, li kit so fam, me toulezour, toulezour, ti pe avoy mesaz, toulezour, ti pe avoy email, toulezour, ti pe koze lor WhatsApp. Kontak la ti garde touzour. E pou Lasin Valantin, boug la fer livre enn bouke roz pou so fam. Epi, kom mesaz ki akonpagn sa bouke roz la, li finn mete, "Mo lamour pou twa, li pou dire ziska seki dernie roz dan sa bouke la mor." Lafam pran sa kouma dir enn mesaz enn pe drol, li pa'nn tro kas latet, li pran so bouke roz kouma li ete, li met dan enn vaz, epi li kontign so lavi, e toulezour bann la pe kominike mem zot. E ofirameazir, enn roz dan sa bouke la koumans mor. Alor, sak roz ki mor, fam la tire. Apre plizier semenn, letan li al tir dernie roz ki finn mor, li trouv enn ki ankor touzour parey kouma ti ete, parey kouma li ti vini depi lafet de Lasin Valantin. E letan li trap roz, li al realize ki sa roz sa, se enn roz artifisiel. Alor, kan boug la dir koumsa, "Mo lamour pou twa pou fini avek lamor sa dernie roz la," be, li al realize ki boug la pe, anfet, so mari pe dir, "Zame mo lamour pou fini pou twa." E kan nou pans lamour Bondie, lamour Bondie, se enn lamour ki zame pou fini pou nou. Se enn lamour ki pou fer li sakrifie tou, sakrifie so prop garson pou kapav sov nou. E se ta sa lamour la ki nou invit nou, li invit nou pou viv. Se de sa lamour la ki Sin Pol dan so let o Korintien pe koze. Se a sa lamour la ki Sin Pol pe invit nou, sa agape, agape, ki fer nou met le bien de l'autre d'abord, en premier. Se enn lamour sakrifisiel ki fer nou sakrifie noumem pou ki lot trouv so boner. E sa, se sa lamour ki nou bizin, nou, antan ki kretien, ena dan nou. Se sa lamour ki pous nou al pli lwin ki lamour ki nou ena pou nou mama, pou nou papa, ki lamour ki nou papa, nou mama ena pou nou. Se sa lamour ki pous nou pou mem al kontan nou lennmi, al priye pou nou lennmi, al priye pou tou bann ki pe persekit nou. E se dan sa lamour la ki nou invite a marse, ki Bondie pe invit nou a marse. Alor, nou prosin randevou, li pou lindi. Savedir, dorenavan, samdi, dimans, pandan le wikenn, nou pou ena enn ti brek. Me apre, nou rekomanse lindi. E apartir lasemenn prosenn, nou pou sey get enn kou vremem signifikasion sa agape la dan nou lavi, ki manier nou apele pou inplimant li dan nou lavi, pou met li an pratik, pou ki zisteman nou vinn sa linkarnasion lamour Bondie dan lemond. Ki Bondie beni zot. Ki Bondie pran zot dan so lebra, ki li beni zot dan zot zanfan, e ki li ranforsi lamour, lagape ki zot ena ant zot, dan zot fami, e ki li donn zot lape. Amen. Dan to regar, lamour dir so sekre, fasil kone. Li revel nou to febles pou tou limanite. Dan to lizie, enn pasion pe briye kouma dife. Li anvi resofe leker, lemond antie. Ki nou ete pou merite enn tel lamitie, enn tel Bondie, twa nou Sover, twa nou Sover, nou Redanter, nou Redanter, nou lalimier. Sezi twa nou gran frer. Dan to regar, lamour pe pardone tou nou pese. Li efas dan memwar tou nou infidelite. Dan to lizie, larm lazwa pe koule, nou retourne. To lebra ouver, an twa nou rekonsilie. Ki nou ete pou merite enn tel lamitie, enn tel Bondie, twa nou Sover, twa nou Sover, nou Redanter, nou Redanter, nou lalimier. Sezi twa nou gran frer. Dan to regar, lamour pe sipliye pou nou avanse. Li invit nou pran plas